Aha! Hey, let go, let go. Huh? Oh, no! No, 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 no! No! Hiya! Hey, let go, let go. 何? Uh-oh! Holy moly! 何? No, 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 no! No, please! Hey! Huh? What happened? Oh my God! No, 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 no! Oh my God! Oh no! Help! Help! Hello? No, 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 no! Run. Help! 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 Oh no! Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, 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 no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Yay! Let's go! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the best? What's the big? Okay. Ooh, what's this? Aha! Wow! Wow! Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, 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 no! Oh my God! Oh no! Uh-oh! Okay. Uh-oh! Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh, no! Yay! Oh no! Let's go! Sir, yes, sir! Hooray! Hooray! Yoo-hoo! Wow! Wow! Oh my gosh! Let's go! Hey! Help! Help me! Help! Okay, let's go! Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, I'm sorry, sorry, sorry. Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Aha! Come on! Let's go! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Woo, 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 woo! Woohoo! Yeehaw! Aha! Oh! Aha! Holy moly! Come on! Oh boy! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Oh boy! Wow! Oh! Aha! Come on! Yay! Let's go! Huh? What the hell? What? Oh no! Oh man! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Ooh! Oh boy! What? No way! Oh no! Aha! Come on! Aha! Let's go! Come on! Come on! Let's go! Hey! Oh my gosh! Hurrah! Hooray! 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 Oh my gosh! Oh? Wow! Aha! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh boy! Huh? Oh no! What? No way! Oh man! Hey, you! I want this! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Please follow me. Okay, let's go. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye bye! Hooray! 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 Aha! Hey! Oh no! Holy moly! Let's go! Come on! Oh boy! Hey! Yay! Wow! Wow! Hooray! Let's go! Come on! Oh! Hooray! Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! What the hell? Oh no! Whoa! What? No way! Oh my gosh! Hey, what happened? What the hell? Oh no! Come on! Oh! Oh boy! Okay, let's go. Huh? What the hell? Oh no! Yeah! Yay! Huh? Aha! Come on! Hello? What? Oh no! Huh? Oh boy! Hooray! Come on! Huh? Aha! What do you mean? No, no, no! No, please! Sorry. Hooray! Wow! Oh, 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 oh. Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh, man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh no! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Oh no! Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Come on! Are you ready? Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? No, no, no! No! Ouch! Oh no! Wow! Aha! Let's go! What? Hey, you! Let's go! Hey, you! Come on! Come on! Hurrah! Ha! Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye. Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yoo-hoo! Go, go, go! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Ow. Oh, no! Okay, let's go. Oh. Yay! Yahoo! Woohoo! Oh! Come on! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Hooray! Hey! Oh. Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh, boy! Woohoo! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Oh, okay, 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 okay. Oh, pretty please. Wow! Oh no! Aha! Oh no! Aha! Oh no! No, no, no! No! Wow! Wow! A few moments later. Aha! Uh-oh! Let's go! Hey, what happened? No, no, no! Wow! Wow! Aha! Whoa! Oh, no! Ouch! Oh, man! Hiya! Hiya! Come on! Oh, boy! Oh, my gosh! Wow! Oh, no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh, no! What the hell? Huh? What is that? Oh, no! What is that? Oh, my gosh! Huh? Oh my gosh! Huh? Hey! Oh. Oh. Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Wow! Hey, you! Oh! Aha! What? No way! Oh, no! Aha! What? Oh, man! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go. Come on! Oh. Hey, what happened? Oh my gosh! Come on! Huh? What? No way! Come on! Oh my gosh! Huh? Hey, what happened? Oh my gosh! What? Huh? No way! Oh my gosh! Oh! No! Hey, you! Aha! Let's go! Come on! Yeehaw! Wow! Yay! Hey! Aha! Hooray! Okay. Aha! Hooray! Hooray! Ooh, what's this? Oh? Aha! Run! Oh? Hey, what happened? Hey, you! Hey! Aha! Come on! Yay! Oh no! Oh no! Run! Wow! Ooh, what's this? Aha! Come on! Go, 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 go! Oh! Ouch!